Msye, madanm, manmzel, met nou pare pour larive nou kandida, Prezidan Danny Faure. Mon mars dan lepa nou granparan. Dan silans letan, mon santi zot sakrifis e mon dir zot mersi. Mon swiv larout trase par bann ki pli gran ki mwan. Dan bon tan e dan move tan, mon reste fidel lo sa semen ki fer Sesel pli gran. Malgre defi, mon pa pou kit sa semen. Mon pou kontiny larout akoz mon pa tousel. Lo sa semen, mon ganny enspire par laspirasyon bann ki pli zenn ki mwan. Mon lafors se lasazes bann ki pli vye ki mwan. Nou pe mars lo sa semen lespwar, semen ki anmenn nou ver lorizon. Devan mwan, napa leskiz, napa dout. Devan mwan, i mon pei. Devan mwan, i mon frer ek ser. Devan mwan, i nou lavenir. Wi, ser pep Seselwa e tou konpatriyot, lavenir i devan nou. Se nou ki desid lavenir. Se nou ki konstri lavenir. E mon le dir zot ki nou lavenir i for. Ki nou lavenir i solid otan ki dan mon lanmen. Ozordi, a lokazyon lansman mon kanpanny pour 2020, mon le fer en lapel solanel avek zot. Met lavenir Sesel dan en bon lanmen. Kit li dan mon lanmen. Akoz mwan, Danny Faure, mon en zonm lavenir. Mon vizyon se lavenir. Mon misyon se batir, prezerv e protez lavenir Sesel e tou Seselwa. Se lavenir Sesel ki mon'n fikse lo la pandan sa dernyen 3 an travay dir. Se lavenir Sesel ki'n enspir mwan dan tou desizyon e tou aksyon ki mon'n pran. Mon pa'n les okenn tapaz distrer mwan lo sa vizyon lavenir. Mon pa'n les okenn lensilt, provokasyon, distraksyon e blokaz dekouraz mwan. Mon reste ferm, mon'n tenir for. Akoz mon konvenki ki lavenir Sesel i for. Kan mon ti konmanse 3 an pase, mon ti demann Bondye sa kouraz, sa sazes e sa lagras pour mwan reste kalm. Serten in war sa konman en febles. Me mon konnen ki zot ki pe ekout mwan, zot realize ki mon kalm i mon pli gran lafors. Ler mon gard mon kalm, mon pa zanmen tousel. Akoz se dan sa kalm ki mon kapab reflesir, analize e priye ki dan tou sa ki mon fer, mon met Sesel e lavenir nasyon Seselwa par lao tou konsiderasyon. E ozordi, plis ki zanmen, nou bezwen sa kalm. Nou bezwen en dirizan ki kalm. En dirizan ki kapab asiz otour en latab e diskit avek lezot san ki nou desir kanmarad. En dirizan ki kapab travay pour Sesel san konsiderasyon partizan, kot merit, konpetans e konpasyon i premye konsiderasyon. Personn pa kapab nye ki se sa ki mon'n fer pandan sa dernyen 3 an. Ozordi, nou bezwen en dirizan kalm ki pa zis rekonnet bann gran defi ki nou'n sirmonte, me osi aksepte bann lerer ki'n ganny komet. Pour retir leson e permet nou bouz odela nou pase, Sesel i bezwen en dirizan ki apresye profonder defi nou zenerasyon, defi lavenir. 3 an pase, ler mon ti dir ki mwan mon krwar ki Sesel i pli gran ki nou tou, i annan ki ti doute. Me mon pa zwe avek lavenir Sesel mwan, akoz Sesel i pli gran ki mwan, Danny Faure. Mon pou mor avek sa krwayans. Akoz sel keksoz ki pou inifye nou, se pa lot ki lanmour pour nou pei Sesel, lanmour pour nou patri. Dan nou diverzans, avek tou nou diferans, se Sesel ki sa baz ki inifye nou tou. Wi, frer e ser, Sesel i pli gran ki nou tou. Konbyen santer ki'n proklanm sa mesaz? Se mon pei sa, mon Sesel sa, malgre sesi sela, mon kontan li. O Seselwa, leve e sant lespwar lo sa later ki pour nou. O mon pei seri, o mon pep fyer e beni. E mwan, mon krwar dan lespwar, mon krwar dan lavenir. Lavenir pa zis en zoli mo. Lavenir i kot nou pe ale. E pour mwan, mon vwar en lavenir briyan, en lavenir ranpli avek potansyel, ranpli avek loportinite, ranpli avek lespwar. Zwenn avek mwan alor pour nou kree sa lavenir merveye pour Sesel e Seselwa. Nou lavenir se linite. Nou lavenir se latolerans. Nou lavenir se respe. Nou lavenir se lanmour. Nou lavenir se prosperite. Nou lavenir se nou stabilite politik. Nou lavenir i for. Mon demann zot ozordi, donn mwan koudmen. Nou kapab sirmont defi nou lepok si nou inifye pour bouz devan, pour diriz ver lorizon, ver lavenir. Mon fyer sa ki nou'n akonplir ansanm. Malgre defi, malgre problenm, Danny in tenir for. Sa dernyen 3 an in konfirm krwayans ki mon'n touzour annan. Nou Seselwa, nou en pep ki aim high. Second best pa dan nou natir. Sa ki serten i dir i ok, i normal, nou, nou dir non, fer pli byen. Mon le pli byen. Mon ekspekte pli byen, akoz nou konnen ki nou kapab fer pli byen. Mon onor sa mantalite e mon salye tou bann ki travay pour elev standar nou pei. Akoz se atraver sa leta lespri ki nou'n reisi fer Sesel, menm si nou pli pti pei, vin premye lo nou kontinan pour annan en devlopman imen tre o. Nou travay dir e lakonplisman i osi reflekte dan bann endikater ekonomik world class. Ser, frer, nou annan rezon pour nou fyer. Nou annan rezon pour selebre nou sikse. Malgre i annan ki kontinyen montre Sesel kouver anba en gro nyaz nwanr, larealite i konpletman diferan. Nou soley i kontinyen briy pli for ankor e i briy pour nou tou. Nou pep i ere malgre nou defi. Nou nasyon i edike, i an bonn sante. Nou pran swen avek nou bann zanfan e zenes. Nou zenn profesyonnel i kontinyen ganny rekonnet pour zot lakonplisman e zot pe okip bann pozisyon kle dan zestyon pei. Nou'n kontinyen reviz saler de baz tou travayer e rekonpans kontribisyon sak travayer, depi bann ki'n travay pour plizyer lannen ziska sa ki fek konmanse. Nou'n kontinyen retir labi dan travay kot ti annan. Malgre lesey mon ladministrasyon pour ogmant konze travayer in ganny bloke, nou pa pou give up. Nou pou rod sa ki byen. Nou pou rod sa ki byen e sa ki fair pour tou travayer Seselwa. Seselwa i kontinyen pran tou loportinite ki nou'n met a zot dispozisyon pour zot debrouye e reisir. Zanmen in annan otan Seselwa ki propriyeter zot prop biznes ki ozordi. Nou kontinyen pran swen avek nou dimoun aze pour asire ki zot viv dan dignite. Nou kontinyen batir lakaz pour nou bann fanmir ki dan bezwen. Nou bann zenn ki'n tonm viktim fleo drog pe ganny donn en dezyenm sans atraver progranm reabilitasyon. E sa pe anmenn gran soulazman pour bann fanmir ki zot pros ti'n tonm dan sa fleo. Malgre tou defi e lobstak, nou'n kontinyen gard nou pei e nou pep an sekirite. Nou bann lakonplisman i imans. E sa dernyen 3 an, nou pei in fer bokou sanzman pozitiv. Wi, sanzman pozitiv in fini arive. Nou pep pe rekonsilye avek kanmarad e avek son pase. Nou pa bezwen en sanzman radikal ki pou vin revanz lepase. Nou lazenes i enterese avek lavenir. Annou pran swen avek sa nouvo zenerasyon. Annou evit diviz zot. Annou pa montre zot lespri laenn ek vanzans. Annou montre zot valer respe pour lezot e zot prop lekor. Annou kree lespas pour zot viv dan stabilite. Annou gid zot lo en bon semen e gard zot dan sa bon lanmen. Annou kit zot dan en bon lanmen. Annou pa koul en bato zis akoz nou le ranplas en kaptenn. Si nou les sa arive, nou tou nou pou koul ansanm. E pou napa ni bato ni kaptenn. Sa bato ki apel Sesel i bezwen en bon kaptenn. Enn ki pa zis pas son letan koz lo move tan e kritik move tan. Me enn ki prepar pour move tan e sirmont move tan. En bon kaptenn i pa pas son letan zis envant problenm, me i enn ki adres bann vre priyorite. Dan bann mwan ki pe vini, mon pou konsilte e partaz avek pep Seselwa mon bann priyorite pour mon prosen manda. Mon profit sa lokazyon pour remersye tou bann volonter ki deza lo teren e ki pe ed mwan propaz sa mesaz pozitiv atraver pei. Tanto mon dir zot en gro mersi. Frer ek ser, pep Seselwa, konpatriyot, mon lans lapel pour tou bann ki krwar dan sa travay ki mon'n konmanse, ki partaz mon vizyon pour lavenir, pour zwenn avek mwan. Ozordi, kot nou pei in arive e klima politik ki nou pe pas atraver, nou bezwen en dirizan avek en bon tanperaman. Nou pei pa kapab tonm dan lanmen en gouvernman ki pou anmenn nou an aryer. Nou pa kapab met labar dan lanmen en amater. Mon lapel pour pep Seselwa ozordi, se reflesir byen pandan sa lannen eleksyon ki nou ladan. Reflesir lo nou lavenir e fer sir ki nou kit Sesel dan en bon lanmen, dan en lanmen for. E sa, se mon lanmen. Akoz the future is Faure. Lavenir i for. Mersi bokou. In reste ferm, in tenir for, Sesel i bezwen Danny Faure. Zot, sa ti en moman for. Mersi Msye Prezidan. Msye, madanm, manmzel, byenveni pour lansman kanpanny prezidansyel kandida United Seychelles, Msye Danny Faure. Se mwan menm, Chantal Ghislain, ki pou zot MC pour ozordi. Msye, madanm, manmzel, byenveni pour lansman kanpanny prezidansyel. Sa levennman pe ganny transmet an direk lo YouTube e Facebook. Okour sa apremidi, avek nou kandida, pou annan bokou sanson, lanmizik, ladans e lapoezi. E byensir, pou osi annan bann diskour enportan. I pou senpleman en moman detant, en selebrasyon avek nou kandida, Msye Danny Rollen Faure. E byensir, nou pou fer li dan lazwa, respe e larmoni. Nou pou fer li the United Way. Msye, madanm, manmzel, i fer mwan en tre gran plezir pour kriy lo stage enn parmi nou bann gran poet isi Sesel, Raspyek, featuring Jazz Latonn, zot dir en nouvo konmansman. Pwen refleksyon profon, nou vwar nou dan sa moman pour donn kouraz sa enn. Sa enn ki'n retir tou lespas pour laenn ek rankin. Sa enn ki'n ganny anvoye Pou en nouvo konmansman. Pou en nouvo konmansman. Pou en nouvo konmansman. Oh, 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 yeah, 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 yeah. Just la lo mikrofon, fon, fon. Longside. Bra, Ras Pièr. Bra. Depi ki mon ne, mon manman ti deside pou apel mwan Dani For. Pe debourye, determinen, menm Sesel dan konfor. En prezidan lamour, kanta Sesel nou trezor. Sant sa enn avek mwan pli for. Depi ki mon ne, mon manman ti deside pou apel mwan Dani For. Pe debourye, determinen, pou anmenn Sesel dan konfor. En prezidan lamour, kanta Sesel nou trezor. Sant sa enn avek mwan vreman pli for. Annou fer en pti tourne dan listwar, kot ou ek mwan ansanm nou'n temwanny sa. Depi son premye zour, zour son sermon, i ti'n pare pou sirmont tou. Kot i debout, oumenm lo lot kote, i ti'n pare pour nenport ki lobstak e difikilte. En zonm pasyonan, oze pour naz kont kouran, pour fer diferans neseser e pronons en klima ki permet tou respir en ler pli toleran. Menm si pa tou ki'n konpran lespri saz, en leker nob, in oze debout dan milye dout e kestyon, detase avek lespri partizan pour lanmour son patri, Sesel. Depi ki mon ne, mon manman ti deside pou apel mwan Dani For. Pe debourye, determinen, pou anmenn Sesel dan konfor. En prezidan lamour, kanta Sesel nou trezor. Sant sa enn avek mwan pli for. Depi ki mon ne, mon manman ti deside pou apel mwan Dani For. Pe debourye, determinen, pou anmenn Sesel dan konfor. Woy, woy. En prezidan lamour, kanta Sesel nou trezor. Sant sa enn avek mwan vreman pli for. Avek konfidans, ou ek mwan nou'n ganny enspire. Komitman Sesel i son pasyon. Tou leker in ganny touse avek son lespri konpasyon, lonnekte, lentegrite e sa dezir pou fer pli mye, i son sel langaz. Son kouraz e son lentelizans, son lopinyon e parol ki i servi avek en lespri pozitiv. Pran ka avek son responsabilite san okenn ostilite. Touzour for avek en vizyon solid, ki nou reste konman en sel fanmir Seselwa. Si ou opoz sa, fer ki listwar imazin sa. Depi ki mon ne, mon manman ti deside pou apel mwan Dani For. Pe debourye, determinen, pou anmenn Sesel dan konfor. En prezidan lamour, kanta Sesel nou trezor. Sant sa enn avek mwan pli for. Depi ki mon ne, mon manman ti deside pou apel mwan Dani For. Pe debourye, determinen, pou anmenn Sesel dan konfor. En prezidan lamour, kanta Sesel nou trezor. Sant sa enn avek mwan vreman pli for, yeah. Pou en nouvo konmansman. Yo, yo. Yeah. Zot pe kriy pli for! Kriy pli for! Yeah! Me mon annan en pti keksoz, ou konnen, bann dreadlocks, tou kou i annan bann pti sirpriz. Lo mon non personnel, mon ta voudre ofer enn mon rekey poenm apele Portre Enprimen, pour nou kandida ki pe debout pour nou pour 2020, Msye Danny Faure. E sa rekey pou ganny prezante par en fiy chairperson Komite Lazenes Takamaka, distrik kot mon sorti, Manmzel Aliette Rosa. Fer en tapaz en pe pli for! Sa i apel letan mon dir Danny, zot dir Faure, Danny, Danny. So letan mon dir Danny, zot dir Faure, Danny. O manman. Mersi bokou. Yes, Sesel. Konmsi zot menm mon manman, si konmansman i koumsa, mon pa konnen mwan. E, konmsi li menm, zot ti pe rod mwan. Wi, i annan bokou ti pe rod li. Ozordi la li, mon pa pou koz bokou mwan. Me si zot tann mwan dir welele, se Madanm Manmzel Joseph Sinon. Yes. Zot ti pe rod mwan. Zot ti pe rod mwan. Lanmour la! Lekel sa zonm ki annan lamour pour son pei? Se Danny Faure. Lekel sa zonm ki pa gard rankin ek son prouzen? Se Danny Faure. Lekel sa zonm ki tonbe leve pour son pei? Se Danny Faure. Sanmenm sa zonm ki pou anmenn nou pei pli devan. Zot demande, nek i donnen menm, se Danny Faure. Kanmenm zot bloke, i pa dekouraze, se Danny Faure. I annan leker pour tou Seselwa, se Danny Faure. Se sa zonm senser ki nou bezwen pour nou prezidan. Lekel ki nou bezwen? I ler pour nou met latet ansanm. Annou met tou diferans de kote. Apre tou, nou tou nou Seselwa. Annou travay ansanm pour en meyer Sesel. Annou kriye, Danny ki nou le. Annou sote, Danny ki nou le. Annou sote, Danny ki nou le. Sanmenm sa li ki meyer pour Sesel. Annou kriye, Danny ki nou le. Annou sote, Danny ki nou le. Annou danse, Danny ki nou le. Sanmenm sa zonm ki meyer pour Sesel. Sanmenm lespri. Zot ti pe rode kot mon ete. Be mon piti mon manman mwan. Mon Joseph Sinon mwan. Mon sorti dan disan rouz. La mon la. Lekel sa zonm ki annan lamour pour son pei? Se Danny Faure. Lekel sa zonm ki pa gard rankin ek son prouzen? Se Danny Faure. Lekel sa zonm ki tonbe leve pour son pei? Se Danny Faure. Sanmenm sa zonm ki pou anmenn nou pei pli devan. Zot demande, nek i donnen menm, se Danny Faure. Kanmenm zot bloke, i pa dekouraze, se Danny Faure. I annan leker pour tou Seselwa, se Danny Faure. Se sa zonm senser ki nou bezwen pour nou prezidan. I ler pour nou met latet ansanm. Annou met tou diferans de kote. Apre tou, nou tou nou Seselwa. Annou travay ansanm pour en meyer Sesel. Annou kriye, Danny ki nou le. Annou sante, Danny ki nou le. Annou sote, Danny ki nou le. Se menm, menm li ki meyer pour Sesel. Annou kriye, Danny ki nou le. Annou sante, Danny ki nou le. Annou sote, Danny ki nou le. Li menm sa zonm ki meyer pour Sesel. Annou kriye, Danny ki nou le. Seselwa, annou sante, Danny ki nou le. Annou kriye pour Danny ki nou le. Me li menm sa li ki meyer pour Sesel. U S A la. Danny ki nou le. Annou sante, Danny ki nou le. Annou sote, Danny ki nou le. Se li menm li ki meyer pour Sesel. La mon la. Anvoy teks, met lo WhatsApp, met lo Facebook. Dir Joseph Sinon i la. E i pa pe al okenn par, i pou reste. Mersi. Annou kriye! Annou sante! Msye, madanm, manmzel, mon annan gran plezir pour envit enn nou menm pour vin adres nou apremidi. Mon pou envit Madanm Marie-Pierre Lloyd pour vin adres nou. OK, OK, OK. Neven monte, dir akoz i la. La prezan tantin pou vin dir zot akoz i la. Msye Prezidan, Msye Vis Prezidan, tou bann envite distenge, ser ek frer Seselwa, bonswar. Akoz mon la? Mwan, mon en prodwi sa sistenm ki ti ganny met an plas depi 1964. Mon ti ne e grandi dan en fanmir 12 zanfan, e mon fanmir ti fonde lo sa bann valer e prensip ki nou'n vwar taler deryer, lentegrite, lafanmir li menm, e nou konn lazistis sosyal, nou konn partaze, sirtou avek bann ki pli vilnerab ou mwen fortinen ki nou. Sinon sa, an 1964, mon ti tann sa parti SPUP, li osi ti pe koz lo menm prensip e lo bann menm valer. Alor, i pa ti en problenm pour mwan siport sa parti, e mon ankor pe siport sa parti ziska ozordi. Kontrerman avek mon bann ser ek frer, ki zot osi zot ti malen, me mwan, mon ti ganny sans, akoz sa letan ki mwan mon ne, mwan, mon ti ganny sans pour mwan ganny en labours, pour mwan al kontinyen mon letid sa letan Regina Mundi, e apre mon'n al kontinyen mon ledikasyon, mon'n al liniversite e mon'n retournen an 1976, an Zen 1976. So, mon'n konmans mon karyer profesyonnel dan en Sesel endepandan. E depi en tre zenn laz, 24 an mon ti annan, mon'n kontinyen partisipe dan formilasyon bann politik nasyonal, bann progranm e proze an faver lazenes, bann madanm, devlopman kominoter, ledikasyon, lasante, proteksyon sosyal, etsetera. En regar lo sa pase, i fer mwan vreman fyer pour sa kontribisyon ki mon'n kapab anmennen pour batir sa nasyon. Ozordi, nou pti pei Sesel i ganny rekonnet partou dan lemonn konman en lider dan bokou sekter. Ansanm, nou'n realiz bokou, nou'n akonpli bokou konman en nasyon e konman en pei. Nou pti konman en nasyon, me konmsi Angle i dir, nou pre e nou pare pour nou punch above our weight. Nou pa les nou pti grander, nou pti popilasyon fer nou per. Me malgre plizyer reisit e akonplisman, nou ankor fer fas avek bokou defi ki nou bezwen a tou pri adrese. Nou'n ariv dan en pwen dan nou listwar kot nou bezwen rekonsilye nou bann diferans e pare pour demann pardon e osi pour pardonnen bann ki'n agres nou, si nou le al an avan olye reste dan lepase. Mon krwar vivman ki Danny Faure i sa dirizan, sa lider ki pou kapab diriz nou ver en lavenir kot nou pou kapab konsolid nou bann reisit, adres nou bann defi e anmenn Sesel pli o ankor. Danny ki mon konnen, e mon dir li Danny la, pa Prezidan, Danny se en zonm enb. En dimoun ki petet parler ou krwar i ase timid, i en zonm ki pa koz bokou, me i en zonm daksyon. E par son bann aksyon ki in pran dan sa 3 an ki depi ler in la, in demontre ki i pare e i kapab fer sa ki byen pour lepep Seselwa e pour nou pei Sesel. A plizyer repriz, sa in fer li ganny problenm, akoz i annan dimoun, bokou pa'n konpran li, e bokou, i pa'n vin popiler avek bokou. Me pour li, si sa i byen pour Sesel, i pou fer li. Dan sa lavenir ki nou pe regarde devan nou, pou annan bokou move tan. Pou annan bon tan, me osi pou annan bokou move tan, lo nivo sosyal, ekonomik, politik, klima, etsetera. E sa, i pa zis Sesel. Ler nou regard li dan lemonn antye, nou annan en bann defi devan nou. E akoz sa, nou bezwen en dirizan, en lider, dir en kaptenn, ki kapab focus, ki prepare pour ekoute, take stock, parey nou dir an Angle, e si fodre revwar sa direksyon ki nou pe pran, i kapab revwar. I annan sa kouraz pour li revwar. E li, i kapab fer sa e gid nou atraver move tan, san okenn laper e san okenn panik. Nou pa le en lider ki panik. Danny, i osi in demontre ki i kapab anmenn dimoun ansanm, olye ki fer divizyon. I kapab pran nou pwen for, savedir nou diversite, e fer li en pwen for ki nou kapab travay avek, olye ki en fakter ki pou diviz nou. I en zonm ki krwar dan rekonsilyasyon e pardon, olye ki dan revanz avek laenn. I rekonnet e respekte kontribisyon ki bann dimoun pli aze ki li in fer. E parey in dir taler, osi bann sakrifis ki bann dimoun in fer. Me anmenmtan, i rekonnet e siport potansyel bann zenerasyon zenn, zenerasyon avenir. E i fer sir ki bann zenn pou ganny bann loportinite pour zot kapab epanouir ankor plis e ankor fer bokou plis akonplisman pour Sesel. Danny i konpran e i krwar dan sa bann valer e prensip ki nou'n nonmen taler, ki ti la deryer e ki, parey mon dir, depi 1964, se sa core values e prensip sa parti. Me anmenmtan, Danny i konpran e apresye ki nou pe viv dan en monn ki'n sanze e ki ankor pe sanze. E alors, nou bezwen rod fason inovativ, fason diferan pour nou kapab mentenir sa bann valer e prensip e osi enkilke sa bann valer e prensip dan nou bann zenerasyon avenir. Sesel i bezwen en lider ki enklisiv, ki anmenn dimoun ansanm, pa enn ki pou fer divizyon. En lider ki prepare pour travay pour amelyor byennet tou Seselwa. Pe enport ki ou krwayans politik, ki ou krwayans relizye, ki ou ras, ki ou background etnik ou ekonomik, tou Seselwa. En lider ki pare pour li fer sa ki byen pour Sesel. Mersi. Mersi Madanm Lloyd pour bann parol tre saz. Lazenes i for, lazenes i deryer Prezidan Faure. Tou dernyerman, i annan en pti lavwa persan ki mon asire in tous en kantite nou. Msye, madanm, manmzel, mon prezant zot Stephanie. Mon annan en rev pour mon pei. Stephanie, ankor en gro laplodisman pour sa zenn madmwazel, silvouple. Prezidan Danny Faure i reach out. The United Seychelles, nou dir tou dimoun i byenveni. Msye, madanm, manmzel, Magnificent, i dir, tenir for. Sesel nou annan nou en sel parti. E sa sel parti, kit li an mouvman pour laklerte Sesel, lanmou nou pei. Sesel la zoli pti pei, wi, ki'n ganny beni. I depan lo nou pour fer lavenir nou sa fer briye. Sesel i pli gran ki nou tou. Alor i depan lo mwan ek ou. Si ou anvi war Sesel koule pli rezis, tenir for, tenir for, tenir for. An avan nou bouze dan linite, donn li senk ankor. Tenir for, tenir for, tenir for, donn senk, senk, ankor senk, senk. Sante. Tenir for, tenir for, tenir for. An avan nou bouze dan linite, donn li senk ankor. Tenir for, tenir for, tenir for, donn senk, senk, ankor senk, senk. Mazinen ki nou annan, nou bann trezor pe grandi. E mazinen ki nou bann vye paran ti met nou lo semen drwat. Annou pa saye pour sorti. Zis mazinen sa ki ou anvi, i la devan ou. Alor met lanmen ansanm, annou. Tenir for, tenir for, tenir for. An avan nou bouze dan linite, donn li senk ankor. Tenir for, tenir for, tenir for, donn senk, senk, ankor senk, senk. Sante. Tenir for, tenir for, tenir for. An avan nou bouze dan linite, donn li senk ankor. Tenir for, tenir for, tenir for, donn senk, senk, ankor senk, senk. Sesel en zoli pti pei, wi, ki'n ganny beni. I depan lo nou pour fer lavenir nou sa fer briye. Sesel i pli gran ki nou tou. Alor i depan lo mwan ek ou. Si ou anvi war Sesel koule pli rezis, tenir for, tenir for, tenir for. Koumsa. Tenir for, tenir for, tenir for. Tenir for, tenir for, tenir for. Tenir for, tenir for, tenir for, donn senk, senk, ankor senk, senk. Tenir for, tenir for, tenir for. An avan nou bouze dan linite, donn li senk ankor. Tenir for, tenir for, tenir for, donn senk, senk, ankor senk, senk. Tenir for, tenir for, tenir for. An avan nou bouze dan linite, donn li senk ankor. Tenir for, tenir for, tenir for, donn senk, senk, ankor senk, senk. Mersi. Tenir for, annou bouze dan linite. Mersi, Magnificent. Aprezan nou pe apel lo stage en zenn garson. I pe al vot pour premye fwa. I sorti Au Cap. Msye, madanm, manmzel, met lanmen ansanm pour akeyir Isham Waro. Isham ozordi pou dir nou akoz ki'n deside vot pour Prezidan Danny Faure. Ok. Bonswar tou dimoun. Mon apel Isham Waro, mon annan 18 an. Konman en first time voter, mon napa okenn dout pour ki mon pou al vote dan sa prosen eleksyon. Mon pou vot pour Prezidan Danny Faure. Personn pa'n fer mon lide. Se mon ki'n fer mon prop desizyon. E konman en zenn, mon fyer mon desizyon. I annan ki demande akoz. Rezon i senp. Prezidan Faure i en kandida eksepsyonnel. Mon pa war lot ankor ki li. Mon'n regarde e ekout bokou. I annan bokou ki pe pase Sesel. Konman en zenn, mon'n etidye listwar e mon'n lir soufrans ek lager atraver lemonn. Mon'n lir lo revolisyon, koudeta, boulversman, versman disan antre kominote, ras e larelizyon. Mon'n lir lo listwar mon pei, mon'n tann koz lo lesklavaz, diskriminasyon, lo lapovrete, e mon'n dir mersi mon zenerasyon in ganny eparnye. Me mon konsyan soufrans bann ki'n viv avan mwan. Konman en zenn, mon konsyan nou listwar kontrovers. Me sa se listwar. Sa se lepase. I ranpli avek destriksyon e lakonplisman, lager e lape, moman detres e moman lazwa, moman divizyon e moman lanmour. E nou'n tir leson, nou'n aprann, nou'n demann pardon e nou'n pardonnen. Nou'n move on, akoz nou bezwen ekri en pli bon sapit listwar. Nou bezwen fer nou lavenir pli briyan. Sa se lavi. E napa nanryen eksepsyonnel ladan. Mon krwar ki pli eksepsyonnel se nou kandida. Konman en zenn, mon fyer mon pou vot pour en zonm ki pa'n met politik premye, en zonm ki pa'n met son lanbisyon personnel premye. Prezidan Faure, en zonm ki pa'n met menm son parti politik premye. Prezidan Faure i eksepsyonnel akoz in met mon lavenir premye, in met mon lanbisyon premye e in met mon pei Sesel premye. Sanmenm sa, mon pou vot pour li. Akoz dan mon lizye, sa i eksepsyonnel. Sa in donn mwan lespwar. In donn mwan motivasyon pour koz avek lezot zenn e dir zot zwenn avek mwan. En vot pour Prezidan Faure i en vot for the future we need. 2020 in arive, mwan Hicham Hoareau pou desann e vot pour Prezidan Faure. Tenir for! Mersi zot tou. Prezidan Faure i senpleman en kandida eksepsyonnel. Mersi Hicham pour ou diskour. Annou donn ankor en gro lanmen Hicham. Enspire par nou kandida, zenn tenor Davis Finesse i sant “Zwenn avek mwan”. Letan mon kalm, mon pa tousel. Letan mon kalm, mon pa tousel. Letan mon kalm, mon pa tousel. Letan mon kalm, mon pa zanmen tousel. Mon le pa lo sa di sanblan, regar fikse lo lorizon. Mon pei i mon priyorite, wi, ansanm nou pou fer sa traze. Vin zwenn mwan. Mon lavwa rezone dan vale avek sazes, mon deside. Sa labriz, en sous lenspirasyon, wi, ansanm nou pou traverse. Vin zwenn mwan, vin zwenn mwan, zwenn mwan tou lazenes, zwenn mwan pour sikse, vin zwenn mwan. Trwazyenm mas, zwenn mwan prosperite, vin zwenn mwan, vin zwenn mwan, zwenn mwan tou vyeyar, zwenn mwan pour dinyite. Mon lanmen, wi, dan ou lanmen, lekor antye in pare. Lavenir, wi, a pe briye, wi, ansanm nou pou arive. Sakrifis nou fer, mersi Bondye, mersi Bondye, mersi Bondye pour sese tanpet, mon'n kalme, problenm mon'n evite, mon'n evite, mon'n evite pour sese. Sesel ki premye, fye sa ki rete, fye ki rete, fye ki rete, Sesel. Zot, i pas frison. Mersi Davis pour son son tre emosyonnel. Dan United Seychelles, i annan bokou zenn talante. Sa enn i non selman en first time voter, me i osi en first time singer. Msye, madanm, manmzel, mon envit lo stage Joshua Fremino. US, zot la? Sa enn ki la pour mon kandida pour 2020. United Seychelles i sa sel parti ki'n anmenn byennet pour nou pei. Avek nou dirizan Danny Faure, o wi, nou napa nanryen pour perdi. U S i so cool, so cool, nou pa en foul e ansanm nou pou sirmont tou nou. Pour Danny Faure, Danny Faure, ansanm nou pli for e ansanm nou vin en lafors. Sa trwazan ki'n pase, nou ankor pe ale, e Danny in anmenn nou byen. Vini vin zwenn ek li, the U S United, nou ini e nou, nou pa koz bokou, aksyon ki konte, dan sa bat nou pou vote. Vini vin zwenn ek li, vin, vini vin zwenn ek li. Ansanm! Napa en lot ki Danny, nou pou desann pour nou vot pour li. Danny sa zonm ki solid, ki travay pour nou pei. Napa en lot ki pli bon ki li, sanmenm pa annan en parey li. Senm sa de mil ven mon pou vot pour li. Mon kontan mon pei. Mon kontan mon pei. Mon kontan mon pei. Mon kontan mon pei. Senm sa de mil ven mon pou vot pour li. Mon kontan mon pei. Nou pou vot pour Danny. Nou pou vot pour Danny. Nou pou vot pour Danny. US, zot la? Mon pa tann zot. Yes sir. United Seychelles i sa sel parti ki'n anmenn byennet pour nou pei. Avek nou dirizan Danny Faure, o wi, nou napa nanryen pour perdi. U S i so kou, so kou, nou fer foule, ansanm nou pou swiv tou nou. Pour Danny Faure, Danny Faure, ansanm nou pli for e ansanm nou vin en lafors. Sa trwa an ki'n pase, nou ankor pe ale e Danny in anmenn nou byen. Vini vin zwenn ek li, the U S United, nou ini e nou, nou pa koz bokou. Aksyon ki konte, dan sa bat nou pou vote. Vini vin zwenn ek li, vin, vini vin zwenn ek li. Napa en lot ki Danny, nou pou desann pour nou vot pour li. Danny sa zonm ki solid, ki travay pour nou pei. Napa en lot ki pli bon ki li, sanmenm pran en parey li. Se sa de mil ven mon pou vot pour li. Mon kontan mon pei. Mon kontan mon pei. Mon kontan mon pei. Mon kontan mon pei. Se sa de mil ven mon pou vot pour li. Mon kontan mon pei. Nou pou vot pour Danny. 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 Mon pa tann zot. Nou pou vot pour Danny. Nou pou vot pour Danny. Nou pou vot pour Danny. Mon kontan mon pei. Mon kontan mon pei. Mon kontan mon pei. Mon kontan mon pei. Yes. Mersi. Mon kontan mon pei. Zot, me pour en premye sanson, ti lo la, en? Mersi Joshua pour sa performans tre eksepsyonnel. Ankor en gro lanmen pour sa zenn garson. Nou prosen envite ki pou adres nou ozordi, i Msye Sebastien Pillay. Msye Sebastien Pillay, lo stage, silvouple. Ok. Mersi, mersi Chantal. E bon apremidi, bonswar zot tou. I fer mwan en loner, en plezir pour mwan devan zot la ozordi pour dir zot akoz mon krwar Danny Faure i kandida pli kalifye pour vin Prezidan Sesel an 2020. Pli tar sa lannen nou pou ganny apele pour pran en desizyon lo lekel kandida ki nou anvi pran laprezidans nou pei. Kestyon alor ki nou bezwen demande, se ki kalite prezidan nou anvi konman en nasyon? E mwan personnelman, sak fwa mon'n ganny demande sa kestyon, mon larepons in toultan parey: mon pou siport sa kandida ki kapab enspir mwan, enspir nou bann zenn parey nou'n vwar Joshua, e tou Seselwa, ki annan en vizyon, en vizyon senser pour Sesel e tou Seselwa, me pli enportan pour lavenir Sesel. I pou bezwen en prezidan ki, tre tre enportan, i refize reste pri dan lepase e ki kapab vwar keksoz dan en fason kler e apresye kontribisyon tou Seselwa, pe enport si ou siport li oubyen non. I pou bezwen en dirizan ki debout for akote son pep a tou moman, menm dan moman difisil, pare pour redouble son zefor pour trouv solisyon, me pa enn ki selman rod popilarite e ki dan moman difisil pou les tonbe son pep. Alor, nou bezwen en dirizan ki kapab tir leson lo lepase pour anmenn benefis pour son pep e ki pare pour inifye. E la mon dir byen inifye dan en fason senser e onnet nou pep, nou pei, nou Sesel. En dirizan ki pa pran kont ou kouler politik, me plito apresye kontribisyon ki ou kapab fer pour ou pei. I devret en Prezidan ki annan lavenir e byennet tou Seselwa a ker. San dout, sa dirizan ki annan tou sa bann bon kalite ki mon'n koz lo la, se pa lot ki Danny Faure. Mon krwar Sesel, dorenavan, ler nou bouz devan, nou bezwen swazir sa kandida ki pli kalifye. E pour mwan, Danny i sa kandida ki pli kalifye pour reste a latet nou pei. Se avek bokou lafyerte e konviksyon ki mon debout isi ozordi e donn mon sipor Danny Faure, afen ki i ganny elekte konman Prezidan Sesel an 2020. E mon demann zot osi pour fer parey. Zot konnen, Danny in vin devan nou avek en CV, en seri kalifikasyon ki fer li meyer swa pour diriz Sesel ver lavenir. Son rikord i koz pour li menm e permet mwan dan en pti moman pour ilistre. Danny ti premye Leader of Government Business dan Lasanble Nasyonal e mon vwar dan li en parlmanter serye e entelizan. Se son leksperyans konman en parlmanter ki'n permet li pour navige konman en Prezidan avek en Lasanble kot i napa en mazorite. Sa i pa fasil. E i kler ki sa letan ki li menm li in pase dan Lasanble ki'n ed li fasonn en lapros for, mon repete, for, pour sirmont difikilte. Danny i en dirizan ki pa zis koz lo lademokrasi labous plen, me i enn ki viv lademokrasi e met li an pratik. Parey Angle i dir, not only does Danny talk, but he walks the talk. E la mon pou donn zot legzanp kler. Ler Prezidan i fer son konferans de pres, i fer li avek tou zournalis ki demann li diferan kestyon, e sa bann zournalis i sorti dan diferan kote politik. I pa'n zanmen refize pour reponn okenn kestyon. Okontrer, in touzour pare pour reponn tou kestyon. E i pa tay lo Facebook pour li al reponn bann kestyon ki'n ganny prepare davans pour li. I debout, i face the music, e i reponn, e i reponn, e i reponn. E sa ki pli enportan pour zot mazinen ozordi, sa ki pe ekout mwan ozordi, Danny i premye e le sel dirizan Sesel ki fer sa. He is indeed leading by example. Follow the leader! En lot keksoz ki'n tous mwan, se ki Danny in debout toultan for pour defann drwa bann travayer servis piblik e bann profesyonnel. Nou bann graduates, ler lezot politisyen ti prefere fer sa zafer saler vin en foutbol politik, Danny ti reste ferm lo apresye zot kontribisyon dan lasosyete. Sa in posib akoz Danny i annan leksperyans konman en minis. Wi, parlmanter, minis. Sa boug pa en amater sa. E sa i demontre en vre leadership. Me pli enportan, sa ki mon'n vwar Danny konman Prezidan fer, se ki Danny in toultan pare pour travay akote son bann dimoun ki travay ek li, defann zot kot i fodre, me aranze kot i fodre aranze. Pa blanmen, pa kritike, pa denigre. That's the true mark of leadership. Ler mon ti pe ekrir sa pti rezimen lo Prezidan Faure, i annan en keksoz ki'n frap mwan. Zanmen dan nou listwar en Prezidan in deza fer fas avek sa kalite adversite e kontinyen debout. Danny in fer tou pour konekte avek tou dimoun. In les Sesel marse. I pa'n sey fors son vizyon lo personn. Okontrer, in montre limilite pour koriz sa ki'n mal e anbeli sa ki byen. I touzour pas bann mesaz pozitiv ki ede anmenn son pep devan. E ansanm, nou bezwen realize ki Danny pa'n zanmen maltrete oubyen denigre en lot son frer Seselwa. E sa ki pli fondamantal ankor, se ki lemonn antye, lemonn antye in rekonnet leadership Danny Faure. E i letan pour Sesel fer parey. En lot keksoz enportan ki nou bezwen pran konsyans ozordi, frer e ser, se ki i annan i koz sanzman. Me sanzman ou pa zis koze, ou bezwen fer li. Ou pa fer li lo fristrasyon lezot, me ou anmenn sanzman lo lespwar e laspirasyon sa pep. Nou tou nou konnen i fasil kritike, e la konpran mwan byen, kritik i neseser. Me se fer aksyon ki enportan, e sirtou aksyon ki neseser me pa popiler. Danny in demontre a plizyer lokazyon ki letan lezot pe kriye, pe sote, pe pile, li in reste cool, so cool, e delivre pour sa pep. Fodre nou analize. Danny Faure pe anmenn en sanzman pozitiv pour Sesel. En sanzman kot nou kapab ferm sapit lepase e antre dan en nouvo letap kot Sesel i vreman pli gran ki nou tou. Danny pa'n swazir zis siporter United Seychelles dan son gouvernman. Servis piblik i ganny zere, i ganny manage par Seselwa. Napa politik pour zwe la. Pa lefe ki ou en politisyen oubyen ou siport tel parti ki pou definir si ou ganny sa dyob. Malerezman, listwar resan in montre ki ler Danny, konman Prezidan, i get kapasite en dimoun, lezot i get politik, e deny sa bann dimoun en sans pour zot reprezant zot pei. Konman en Prezidan, Danny in montre nou ki nou kapab travay ansanm pour benefis nou pei. Se sa legzanp ki lezot politisyen i bezwen swiv. Me si i annan en keksoz ki fer ki Danny Faure i meyer swa pour 2020, se sa realite enkontournab ki konman en politisyen, sa boug in navig en klima politik ostil san montre lamertim. Pli enportan, san rankin. Napa bokou ki ti pou kapab fer sa. E la mon pou al dir en keksoz, e mon le zot konpran mwan, e mon dir sa avek tou senserite. Menm si mon pa ti form par sa parti ki Danny Faure pe debout konman son kandida, menm si mon pa ti siport United Seychelles, mon ti pou vot pour Danny. Akoz son rezilyans e abilite pour fer fas a adversite san maltret personn, pour kapab tret ou bann frer, ou bann oponan avek respe, pour touzour reste poli, kordyal anver lezot, pour kontinyen travay menm ler klima i difisil. Prezidan Faure, mon aplodi ou pour sa, e mon demann nou tou pour aplodi li pour sa. Zot konnen mannyer i apele sa? Sanmenm sa ki apel tenir for. Alors, frer e ser, demann ou lekor ki ou oule. Ou oule en Sesel ini, stab, prosper? Napa lot swa. Lot swa napa. Lesel swa ki nou annan se travay akote Danny e anmenn Sesel pli devan. Mon bann frer e ser, mon demann zot pour zwenn ansanm dan sa moman istorik. Annan sa kouraz pour met tou keksoz de kote. Annou get Danny Faure li menm: parlmanter, kapasite pour fer politik, kapasite pour koze; minis, krwayan ferm dan profesyonnalizm servis piblik. Prezidan, Sesel premye, Sesel pli gran ki nou tou. Prezan mon pou demann zot pour swazir pour elekte en prezidan baze lo son kapasite, lo son kalifikasyon pour diriz en pei, pe enport tou konsiderasyon politik. Danny Faure in prouve ki i kalifye, menm tre kalifye pour diriz Sesel. Annou fer li konfyans e ansanm annou anbark lo sa lot letap eksitan dan devlopman nou pei e nou demokrasi. Annou fer konfyans sa zanfan Seselwa ki'n grandi e apresye bann bon valer nou kiltir. One love, one heart, let's get together and vote for Danny Faure 2020! Mersi. Mersi Sebastien pour bann parol, bann parol ki mon asire i donn bokou dimoun lespwar e osi fer bokou reflesir. Msye, madanm, manmzel, mon konnen zot kontan Stephanie. Stephanie in vin en star lo channel YouTube United Seychelles tou dernyerman. E i ankor la pour li sant en nouvo konpozisyon, sa fwa si ki annan pour tit "Mon Pei Sesel". Mon pei Sesel, mon kontan ou, zil mon nesans, patri tou Seselwa. Napa okenn pa parey mon pti Sesel. Mon dir mersi Bondye pour beni mon pei. Avek Danny annou mars ansanm, mon frer, ver lavenir. Avek Danny, zwenn avek mwan, mon ser, napa en lot swa. Lekel sa pei ki napa defi? Sa pa rezon pour nou dekouraze. Lavenir devan nou ranpli avek lespwar. Mon dir mersi Bondye pour beni mon pei. Avek Danny annou mars ansanm, mon frer, ver lavenir. Avek Danny, zwenn avek mwan, mon ser, napa en lot swa. Mon pei Sesel, mon kontan ou, zil mon nesans, patri tou Seselwa. Napa okenn pa parey mon pti Sesel. Mon dir mersi Bondye pour beni mon pei. Avek Danny annou mars ansanm, mon frer, ver lavenir. Avek Danny, zwenn avek mwan, mon ser, napa en lot swa. Avek Danny annou mars ansanm, mon frer, ver lavenir. Avek Danny, zwenn avek mwan, mon ser, napa en lot swa. Mersi Stephanie pour zoli pti lavwa. Ankor en gro laplodisman pour sa pti manmzel, silvouple. Santer Seselwa ki siport kandidatir Msye Danny Faure pa zis isi Sesel. I annan osi Seselwa aletranze ki pe osi siport kandidatir Prezidan Faure. Msye, madanm, manmzel, mon envit lo stage Emergency Crew ki pou fer performans en ladans avek sanson ki annan pour tit "It's a No Brainer", sante par bann Seselwa ki pe viv aletranze. Seychelles. Danny Faure. Let's go. Vote for Danny Faure, 'cause it's a no-brainer. It ain't that hard to choose. His policies be for real, 'cause it's a no-brainer. You know we just can't lose. Vote now for the perfect sunrise. One vote'll change your whole life. Yeah, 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 yeah. Vote for Danny Faure. Much love to United Seychelles. Danny Faure gon represent it so well. The country's on the rise. Ain't no stopping him. Highest G D P per capita in Africa. The future that we need, he ain't waiting for permission. He don't need frames, got twenty twenty vision. Really so amazing. He gon make changes. Free healthcare, dental, and education. Woo, woo. And all the public transportation subsidized by the government. No debating. Super qualified and you can't ignore. When you think of Seychelles, gotta think of Danny Faure. Let's go. Vote for Danny Faure, 'cause it's a no-brainer. It ain't that hard to choose. His policies be for real, 'cause it's a no-brainer. You know we just can't lose. Vote now for the perfect sunrise. One vote'll change your whole life. Yeah, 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 yeah. Vote for Danny Faure. So cool, good vibes in motion. All about protecting and saving the ocean. That's facts for sure. Won the National Geographic Planetary Leadership Award. Hey, hey. See, there is really none equal. Connecting, all about interacting with people. Visionary leader, tell me, are you ready? Danny Faure, new plans for the coming decade. Yeah. Seychelles, you're in good hands. Danny Faure down to earth, he's a good man. Seychelles deserves the best. Vote Danny Faure, you ain't got a second guess. Hey. Vote for Danny Faure, 'cause it's a no-brainer. It ain't that hard to choose. His policies be for real, 'cause it's a no-brainer. You know we just can't lose. Vote now for the perfect sunrise. One vote'll change your whole life. Yeah, for everything that you've been through, you need someone qualified to represent you. Yeah, 'cause you are strong, that is evident. You need a leader passionate and so intelligent. Danny Faure, Danny Faure, that's the man for the job. Got a vision and he will make you proud. Holding it down, that is what it's all about. Take it to another level, 'cause the limit is the sky. To the top, yes, we will go. Danny Faure can make it happen, but he needs your vote. Yeah, to the top, yes, we will go. Danny Faure can make it happen, but he needs your vote. Woo! Vote for Danny Faure, 'cause it's a no-brainer. It ain't that hard to choose. His policies be for real, 'cause it's a no-brainer. You know we just can't lose. Vote now for the perfect sunrise. One vote'll change your whole life. Seychelles really deserves the best, and the best is no other than Danny Rollen Faure. Ankor en gro laplodisman pour Emergency Crew. Msye, madanm, manmzel, mon annan plezir pour fer zot ekout en lot dimoun ki pou adres nou, me sa fwa si pou adres nou atraver en video. Bonswar tou dimoun. E mon osi ki bokou zot pou ganny en sirpriz pou war mwan pe fer sa entervansyon. Akoz sa ki konn mwan, zot konnen ki mon pa en dimoun politik. Osi laplipar bann dimoun zot okouran mon bann reisit dan domenn travay konman eksper kontab e osi dan domenn spor lokal e enternasyonal. Alor personnelman, mwan mon napa okenn keksoz personnel pou mon gannyen par fer sa entervansyon. Kan mon ti ganny demande pou partaz mon lopinyon lo prezidans Prezidan Faure, e prenan an konsiderasyon kwa ki kapab arive dan nou pei dan prosen mwan, mon ti santi ki mon annan en lobligasyon moral pou eksprim mon santiman lo bann sanzman pozitiv ki nou'n war dan nou pei resaman. An pase, mon ti konn Prezidan Faure an lwen konman en minis e vis prezidan. Me se dan dernyen 3 an ki mon'n ganny sans konn li pli pre kan i ti demann mwan pou chair board Seychelles Financial Services Authority. E pandan sa peryod ki mon'n konpran son prensip, e sa se pou met Sesel avan tou. Mon en zanfan Sesel ki'n privilezye pou viv dan diferan lepok listwar nou pei. Mon ti annan 20 an dan tan kolonyal kan mon ti kit pei pou al etidye Angleter konman eksper kontab. Mon ti annan 24 an ler mon ti retourn Sesel apre termin mon letid e sa zour ti zour nou lendepandans. Apre sa, mon'n viv avek bokou, avek koudeta, one party state, mersener, rebelyon, state capitalism, entrodiksyon multi-party e vwar diferan stil gouvernans trwa prezidan. E mon kapab dir nou'n pas dan bokou pandan sa dernyen 50 an, bon e move. Avek tou sa leksperyans, mon kapab dir ozordi se ki nou pei i reste divize an de depi 1964. Ou ti en dimoun ki rouz, ble ou ver. Sa in kree en lanvironnman mefyans antre nou, sa ki'n fer ki swivan nou pa servi nou meyer dimoun pou fer en travay. Pou en zenn pei endepandan, sa ti konmsi nou fek aprann naze, nou pe ganny demande avek en lanmen anmare pou fer payaz kont sanpyon dimonn. E la mon salye kouraz Prezidan Faure pou fer en sanzman fondamantal depi ler ki in vin prezidan. La i nepli kestyon si ou avek nou ou kont nou, me i Sesel avan tou. Mon krwar Prezidan Faure in apresye ki pou Sesel fer vre progre, i neseser pou met politik en dimoun lo kote e met the right person in the right job. E legzanp i la pou tou dimoun vwar. Mayor Victoria i David Andre, Ombudsman i Madanm Gerhardy, Madanm Tirant i Chairman SSI, Msye Lebon i Chairman Seychelles Bureau of Investment e mwan, mon Chairman FSA e Msye Sethi kot SRC. I annan bokou lezot legzanp parey sa. Rezilta pozitiv sa polisi i pou tou dimoun vwar. Mon osi salye son kouraz pou permet travay Truth and Reconciliation Commission. Kot dan pase, esey pou reekrir nou zistwar ki ganny fer. E la nou pe ekout laverite nou zistwar ase tromatik. Parey mon'n dir avan, i ankor reste eleman divizyon parmi nou ki konmanse depi 1964, e sa i donn nou en tandans pou reste kole avek nou pase e oubliy loportinite ki devan nou. Mon pa pe dir ki nou oubliy soufrans bokou nou frer ek ser ki'n pas ladan dan non state security. Me si nou anvi bouz devan, se sa dan direksyon kot nou devret pe gete. E mon vwar ki anba Prezidan Faure, sa bann sanzman in deza konmanse. Serten zot i okouran ki mon ti prezidan Federasyon Foutbol pou 30 an. Serten ti vwar mwan konman en diktater e kritik tou bann nouvo lide pou amelyor sa spor. An 2011, mon'n deside les mwan rekile, les bann ki ti kondwir loto foutbol dan backseat vin drayv en kou. Rezilta i la ankor pou dimoun vwar pou zot menm kwa ki'n arive. I kler osi dan politik ki i fasil pou kritik travay lezot, me pou kondwir en loto dan bon direksyon ou bezwen kouraz e leksperyans. Mon demann tou Seselwa pou pran en moman e reflesir lo bann soz pozitiv ki nou deza akonpli, dan plas konsantre tro lo bann keksoz negatif. Apard privilez ki Bondye in donn nou pou viv dan nou paradi lo later, nou souvan oubliye ki nou annan en lekonomi for, ozordi nou Fitch rating i BB. Nou annan en lapres lib ki tou dimoun ti pe demande. Nou annan en sistenm lasante gratwit e i posib pour tret en dimoun an deor Sesel si sa posibilite pa egziste isi. E mon kapab dir mon prop leksperyans, ki mon'n fer sis operasyon dan mon zenou isi, mon napa nanryen apard felisitasyon pour nou sistenm lasante. Nou osi annan en sistenm ledikasyon ki gratwit avek nou prop liniversite ki sertifye etidyan a en nivo enternasyonal. Gouvernman pe fer en zefor enorm pour donn housing pour tou sa ki bezwen. Nou annan zis pour vwar vilaz Ile Perseverance ki gouvernman in bati avek santenn lakaz e lezot lenfrastriktir neseser. Ozordi nou nimero 1 kot i konsern nou Gross Domestic Product e Human Development Index an Afrik. Sesel i annan dernyen teknolozi an term telekominikasyon e enternet. Nou annan en social safety net pour sa ki mwen fortinen e osi en sistenm pansyon ki permet bann dimoun pour pran zot retret an dinyite. Nou konmans deza vwar en rediksyon dan krim. E nou vwar bann mini projects dan tou kwen Sesel ozordi. Par egzanp, feeder roads, trotwar pour safety pyeton e bokou lezot proze ki montre ki nou annan en gouvernman ki care pour son pep. Alor mwan e bokou konman mwan ki nou pa politiz keksoz, nou demann pour ki rezon nou bezwen sanz en keksoz ki pe marse. Okontrer, kwa ki nou devret pe demande se kwa ki nou kapab fer pour amelyor nou bann gen e konman adres problenm ki ankor egziste, parey drog, e elimin koripsyon totalman. Nou kapab zis reve si nou ti kapab arive ki si tou dimoun travay ansanm avek en sel bi, ki mannyer nou pei ti pou ete. Pour fini, Prezidan Faure, sapo pour ou kouraz pour reach out ver tou nou nasyon e adres bokou bann size difisil an transparans. E avan tou, ou met Sesel premye dan tou sa ki ou fer. E dan sa sirkonstans, mwan e lezot konman mwan ki pa partisip dan politik Sesel, annan en obligasyon moral pour donn ou nou sipor pour ou zefor pour ini nou pep e anmenn Sesel a en nouvo nivo. Mersi Msye Suketu Patel. En lentervansyon ki mon asire pour enspir bokou e fer bokou Seselwa reflesir lo lavenir nou pei. Aprezan, all the way from Praslin, mon prezant zot artis popiler Reuben. Reuben pa bezwen bokou lentrodiksyon, annou ekout li. US! Lanmen anler, lanmen anler, lanmen anler, lanmen anler, ann ale! I annan en sel krwayans pour tou pep Seselwa, son lanmour pour son nasyon, enfiniman. Malgre tou sa kritik, sa pa pe zanmen aret li. Okontrer, sa i double son lafors. I en zonm solid ek en lespri kler. Alor ansanm, lev lanmen anler. Nou pou debout for, nou pou ralye for, nou pou tenir for. Wi, nou en lekip for. Nou pou debout for, nou pou ralye for, nou pou tenir for. Wi, nou en lekip for. Nou pou debout for, nou pou ralye for. Ann ale, nou tou ansanm, ann ale! Nou pou tenir for. Wi, nou en lekip for. Nou pou debout for, nou pou ralye for, nou pou tenir for. Wi, nou en lekip for. Se li menm li ki pou fer lavenir sa pei. E mon konnen dan mon leker, i annan lanmour pour son patri. I pa pe zanmen give up. Nou pou toultan siport li. Se pour li ki mon kot i garanti. I en zonm solid ek en Lespri kler, alor ansanm, lev lanmen anler. Nou pou debout for, nou pou ralye for, nou pou tenir for. Wi, nou en lekip for. Nou pou debout for, nou pou ralye for, nou pou tenir for. Wi, nou en lekip for. Nou pou debout for, nou pou ralye for. Somebody scream! Wi, nou en lekip for. Nou pou debout for, nou pou ralye for, nou pou tenir for. Wi, nou en lekip for. Lanmen anler, tou dimoun, lanmen anler. Nou pou debout for, nou pou ralye for, nou pou tenir for. Wi, nou en lekip for. Nou pou debout for, nou pou ralye for, nou pou tenir for. Wi, nou en lekip for. En gro tapaz pour nou Prezidan, Msye Danny Faure. Somebody scream! Mersi bokou. Nou pou debout for, nou pou ralye for, nou pou tenir for. Nou en lekip for. All that for Danny Rollen Faure. Ankor en gro lanmen pour Reuben. En lot poet e manm aktiv parti, mon prezant zot Manmzel Marie-Antoinette Laurence, ki pou vin perform nou en poem. 2020, pour nou US, ganny sa batay i pa opsyonnel. Ganny sa batay i nou devwar. Nou dwa sa pep tro bokou. Sa pti baba ki ankor dan vant son manman ozordi, li osi i annan drwa pour ne e grandi dan en Sesel kot lape i rennyen. Ledikasyon ek lasante gratwit ki mwan ek ou nou'n benefisye avek, nou dwa li sa. Ou sa zenn ki ankor lo ban lekol, ou pe kont lo nou pour garanti ou ki dan sa Sesel odela 2020, ou osi ou pou ankor kapab be what you want to be. Nou napa drwa zwe avek ou lavenir. Sa zonm, sa fanm la deor ki pe donn tou dan zot travay, zot osi zot annan drwa pour ekspekte en meyer lavi, en twa lo zot latet, legalite dan loportinite. Nou dwa zot sa. Ou sa dimoun aze ki'n konn vre mizer nwanr. Ou ki'n dan lalit depi formasyon nou parti. Ou ki'n sanse pour viv pour temwanny devlopman e realizasyon tou bann promes ki'n ganny fer depi lo konmansman. Ou osi ou annan drwa pour zouir ou retret dan lape, avek en traka anmwens lo ou latet, akoz ou konnen ki nou pou pran byen swen, pa zis avek ou dan ou vye zour, me ki lavenir ou zanfan, pti zanfan e menm aryer pti zanfan pou reste asire anba direksyon nou parti United Seychelles. Abandonn lalit i pa dan nou vokabiler. Nou'n ariv tro lwen pour nou regrese. Sel swa ki nou annan, se pour kontinyen bataye, pour kontinyen lager lebra kase, pour kontinyen defann e protez tou sa ki'n pran nou sitan lontan pour nou batir koman en pep. Ganny sa batay i pa opsyonnel. Ganny sa batay i nou devwar. Nou dwa Sesel sa. Mersi. Ganny sa batay i pa opsyonnel. Ganny sa batay i nou devwar. Ankor en gro lanmen pour Marie-Antoinette Laurence. Zot konnen mwan mon pe al dir aktivite pe al terminen, be Joseph i dir mwan non, prezan ki parti pe al konmanse. Joseph Sinon! Pa le vwar dimoun pe asize la. Zot konnen sa kalite. En dirizan ki dan leker pour tou son pep. Olivier! Pour en meyer demen nou le Dani. Pour en meyer demen nou le Dani. Pour garanti nou fitir, li menm ki pou unite Sesel. Dani, pour nou zanfan, nou trezor, nou le Dani. Lazenes Seselwa i le Dani. Pour nou pran twazyenm az, li menm ki pou unite. Tou dimoun sote! Ansanm nou sote! Ansanm nou ansanm nou dir, vot Dani for! Vot Dani for! Li menm sa zonm ki solid, li menm sa zonm ki annan plan, li menm ki pran tou sa tere malere. Vot Dani for! Ki nou dir, vot Dani for! Pour avans pli devan, pour anmenn plis rises, pour garanti lavenir nou pei. Dani. Pa gard anpil ek personn. Dani. Mon pa tande. Dani. La wi. Li menm ki pou unite Sesel. Dani. Li respek tou Seselwa. Nou le. Dani. Annou fer tonbe. Dani. Si pa li bele ke. Li menm ki pou unite. Tou dimoun sote! Nou sote! Nou sote, nou kriy, vot Dani for! Vot Dani for! Li menm sa zonm ki solid, li menm sa zonm ki annan plan, li menm ki pran tou. Monte, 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 monte! Vot Dani for! Vot Dani for! Pour avans pli devan, pour anmenn plis rises, pour garanti lavenir nou pei. Li menm li, ki mannyer i apele, pour ki nou pou vote? Dani. Nou le Dani. Ki nou le. Li menm ki pou unite sa pei. Nou le. Ki zot le. Fer Sesel tande. Li menm ki pou unite sa pei. Nou le Dani. Dani. Pour en meyer Sesel, nou le Dani. Pour en meyer demen, nou le Dani. Fer lemonn tande. Li menm ki pou unite Sesel. Nou le Dani. Pour nou zanfan, nou trezor, nou le Dani. Fer YouTube bloke. Nou le Dani. Pour nou bann twazyenm az. Li menm ki pou unite. Ansanm nou tou nou kriy. Vot Dani for! Vot Dani for! Li menm sa zonm ki kosto, li menm sa zonm ki annan plan, li menm ki pou monte! Vot Dani for! Vot Dani for! Pour avans pli devan, pour anmenn plis rises, pour garanti lavenir nou pei. Prezidan, sa enn pour ou. Mersi. Alors, ki nou le? Nou pou vot pour lekel? Msye, madanm, manmzel, aprezan mon annan gran loner pour envit nou party leader, Msye Vincent Meriton, pour adres nou. Mon manman, be pa i gou dan United Seychelles? Zot ti pe rod nou? Wi, frer ek ser, dan United Seychelles, nou konnen kan pour selebre. Dan United Seychelles, nou konnen kan pour travay. E dan United Seychelles, nou konnen kan pour ralye ansanm, konman sa vre lafors pozitiv dan Sesel. Ozordi, nou'n temwany lansman kanpanny ofisyel nou kandida prezidansyel pour eleksyon 2020, e nou kandida se pa lot ki Msye Danny Rollen Faure. United Seychelles i fyer son kandida ki nou pe met devan lepep Seselwa. E mon debout devan zot e dir zot avek 100% konviksyon, dan sa eleksyon ki pe vini, United Seychelles i annan meyer kandida. Napa lot ankor. Mes chers frères, nou bezwen travay. Nou bezwen anmenn sa mesaz deor. Pa les kalomni avek lensilt distrer nou. Dan US, dan United Seychelles, nou parey nou kandida. Danny reach out. Nou osi nou reach out. E nou pe reach out dan tou nou bann distrik. Nou pe anmenn en mesaz pozitiv pour lavenir nou pei. Mon remersye tou bann ki'n partisip dan kanpanny Prezidan Faure. I annan en kantite ki isi anndan ozordi, me i annan ankor bokou plis ki ankor deor. Lasal i tro pti. Lasal in vin tro pti pour nou kapab envit tou dimoun. Me selman konnen ki nou pa bliy bann ki donn nou en koudmen. Mon dir zot tou en gro mersi. Mersi tou bann speakers ki'n koz an faver Prezidan Faure ozordi. Mon konnen ki zot in speak from the heart, parey Angle i dir. Mersi bann santer, bann mizisyen, bann artis ek bann performers. Zot in anim sa sware. Zot in anrisi sa sware avek bokou laganm, avek bokou pozitivite, e donn nou plis lenspirasyon pour nou kanpanny. En mersi spesyal pour lazenes ki'n vin an gran nonm ozordi. Oli zot, lazenes? Mersi bann zenn ki pe ekri, ki pe konpoze, bann zenn ki'n sante, ek bann zenn ki'n perform. Se zot lavenir sa Sesel. E nou kandida, Msye Danny Faure, i kontan e apresye zot kontribisyon. Mersi pour tou bann ki'n vini ozordi. Mersi pour tou bann ki'n ranpli lasal ozordi. Annou kontinyen tenir for. Annou reste fidel. The future is Faure. The future. The future. Lavenir se Faure. Lavenir i for. Finalman, mersi pour sak endividi ki dan en fason oubyen en lot, i pe travay dan sa kanpanny. Pa fasil pour mansyonn tou non, me sakenn zot, zot konnen zot kontribisyon. E konnen ki Prezidan i apresye zot zefor, zot travay e zot kouraz. United Seychelles, annou reste focus. Annou gard nou regar fikse lo travay ki annan pour nou fer. Annou pa reazir avek bann keksoz ki gat letan e napa okenn sans. Lavenir Sesel i pli enportan ki tou. Sa eleksyon ki nou pe fer sa lannen i pour lavenir Sesel. Annou kit Sesel dan bon lanmen. Annou kit Sesel dan lanmen Danny Rollen Faure. The future is Faure. Lavenir, fitir se Mersi e bonn sware. Annou kontinyen reste fidel. Annou kontinyen reste focus. The future is Faure. Lavenir i Faure. Parol nou parti lider. Zot a dakor avek mwan ki nou'n pas en bon moman ansanm. Mon osi mon le profite pour dir mersi tou bann artis ki'n partisipe ozordi, tou bann dimoun ki'n adres nou. E nou pou termin nou progranm avek en medley. Msye, madanm, manmzel, mon prezant zot de manm Band United, Darren e Kurt. En nouvo vizyon, kot nou pe gete lavi in evolye, nide i sanze. Dan lemonn antye, sitiyasyon pe boulverse. Alors, debout pli for, nou a kontinyen lite. Napa pli tan pour per, sa ki dimoun pou dir. A, se lavi li menm pour met larezon. Annou tenir pli for ansanm malgre nou diferans. A, pa file kaptenn, diriz nou bato. A, tenir for maren, Danny ankor for. A, pa file kaptenn, diriz nou bato. A, tenir for maren, Danny ankor la. Plito mwan united, nou kapab asize koz byen. Pa konpran tou sa ki zot dir, zot a konpran tou sa ki mon dir. Ekout lopozisyon, nek zis zot kritike. Zot rod tou sa li pou en pti moman zot le pile. Dezord byento i konmanse. Zoure tou sort kalite. Lasanble, se konpran ki zot pe fer. Nou egzis, mon tann kankan. En pti moman zot pa vote. Lakizasyon byento i mele. Rimer tou sort kalite. Mon bezwen zis ekoute. Plito mon sorti, mon ale. Reflesir, reflesir mon pep, se ou lavenir. I annan en swa pour fer, napa letan pour nou fer okenn fot. Si ou le lape, si ou le lespwar, vot pour Dani. Napa letan pour nou fer okenn fot, alor vot pour Dani. For we got the good things going, real good things going, yes, avek Dani. Avek Dani nou ok, napa nanryen ankor pour nou enkyet. For we got the good things going, real good things going, yes, avek Dani. Vot pour Dani, vot pour Dani. Nou le lape, pour ki nou pou vote? Na vot pour Dani for, nou pou vot pour Dani for. Dir mwan, lavenir nou zanfan i dan nou lanmen. Annou vot pour Dani for, nou pou vot pour Dani for. Anvi tann zot nou pe kriye. Vot pour Dani. Annou ale. Vot pour Dani. Nou pou vot pour Dani. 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 Come on now. Vot pour Dani. Nou pou vot pour Dani. Vot pour Dani. Vot pour Dani. Vot pour Dani. U A. Yeah. Montre ki nou kapab fer. U A. Yeah. Fodre montre nou lafors. Alor nou konnen pour ki nou pou vote. Nou vot pour Dani for. Nou pou vot pour Dani for. Dir zot nou kontan nou pei, annou fer li marse. Fodre vot pour Dani for. Nou pou vot pour Dani for. Anvi tann zot tou pe kriye. Vot pour Dani. Aha. Vot pour Dani. Nou pou vot pour Dani. Vot pour Dani. Vot pour Dani for. Show! O Sesel, Sesel mon pei. Ansanm nou pou lev li anler. En sel lavenir dan en sel lespri. Ansanm nou pou tenir for pour Sesel. O Sesel, Sesel mon pei. Ansanm nou pou lev li anler. En sel lavenir dan en sel lespri. Ansanm nou pou tenir for pour Sesel. Ki nou le? Ki nou le? United, united, united. Call us nenport ler. United, united, united. Sesel. Mersi Darren ek Kurt. Zot satisfe menm, en? Ou a krwar enn ler ganny gou pase, en? Pa demann terminen ki zot dir. Me nou bezwen ariv a lafen la anndan. Avan nou terminen, mon envit zot tou pour rafresisman dan United Square. Me nou pou bouz koumsa. Avan, mon pou demann Prezidan Faure pour sorti an premye. Lezot pou swiv par ranze ki zot in asiz ladan. E mon demann bann ushers pour gid nou bann envite an deor dan lord. E byensir, Msye Danny Faure. An deor, zot pou kapab kolekte zot bann triko. E sware pou kontinyen avek Band United ziska tar dan lannwit. Tou dimoun pou pas par laport kote gos pour nou al dan United Square. An sortan, Prezidan pou akeyir tou bann envite. Nou kapab konmans bouze. Mersi, silvouple. I will try, I will try to fix you. Oh, yeah. High up above and down below. When you're too in love to let it go. But if you never